Hai porende ua lhéngua mui galana a spera de ser falada. Yá fui lhéngua i fala de reis, de nobres, de frailes, buieiros i pastores. Durante seclos squecida por quien mandou, fala de giente burra la chamórun. Por esso se scundiu an casa, ne ls cerrados, nas cortinas, nas galazas, antriçada por caleijas, stribada ne ls recalços que siempre sigurórun las oulibeiras, nun fússen eilhas ambolcar-se nas arribas. Ambergonhórun-la ls mandantes, ls curas, ls porsores. Fizo-se stigma de tanto garotico que anaugaba pul saber. Mas daprendírun outras lhénguas i outras ciéncias. Chubírun barreiras que outros nun chubírun. I anton fui mais doce l caminar nas rodeiras abiertas por nuobas scolas. Dá gusto chubir las peinhas de l susto i abinturarmos-mos na prainura de l saber. Fumus deixando l miedo que mos adominou, i a pouco i pouco zanubremos mundos para alhá de l nuosso. Salimos porende afuora. Fumus marineiros i abiadores, dalguns pedreiros, muitos doutores, mas nunca squecimos esta prainada sembrada d'ourrietas berdes, adonde eilha inda ye falada. Mais alantre, na tierra rota a açadon, queda la spiga dourada pul tiempo que la madurou a la borda de l carril, que ls almocrebes, peliqueiros, cuntrabandistas, reis i giente de l pobo repassinou. Un mundo an que la fala un die se fizo lhéngua que l pobo truxo até nós. Hoije, bola proísta neste rincon, nun mundo que eilha diç cumo naide, nun mundo que s'ampimponou, que sabe recebir, que sabe cuidar, que sabe agarimar, que fai de cada farrosteiro un amigo a spreguiçadeira na yerba de l jardin, na selombra de l cabanhal, no lhugarico aqui loinge de todo, mas cheno i sabedor de las modernidades d'hoije. Ua fala que tamien sabe amostrar seinhas squecidas pul tiempo no campo que deilha ye. La lhéngua, essa maneira de dezir la tierra, i un sentir de mundos i cuntá-los cumo solo eilha sabe. Este termo, esta fala que tamien ye buossa, sparige sonidos que outro ancanto gánhan na casa que la ten guardado. Aqui, neste praino, tranquilo i amprenhado de paç.